का रे गट्टिया, कोई गड़ा पड़िया का रे ई है? ओ मारा बाप, पात्रो लागी गयो, पूरो पात्रो गड़ा को, सफेद झक धरती वई। अरे काका सा, या तो यहाँ आपणे क्वार्टर थी होड़े, तो क्वार्टर में रुकी गया, नी तो मारा बा आज तो मरी जाता। अरे जबरा जबरा बोर हरीका गड़ा आया है, ने गड़ा ही नी गरिया, देखी लो यो ठंडो माहौल है तो। अरे पाणी बंद वई गयो, पर गड़ा देखी लो, ये अबे ही हाल तो कम ती कम अंटी अंटी हरीका रही है। अरे बोर हरीका ने छोटा छोटा नींबू हरीका गड़ा पड़िया है। का रे गट्टिया, कई होच कर रियो है? कई वियो? माथे हाथ कई दे दी रियो? का गट्टू दा, का थाई भेंसा क्यां गई? हैं? थाई भेंसा बंदी थी नी है? भेंसा तोड़े नी गई? अरे पीरिया, भेंसा नी नी की। अरे गाजी रो तो पाणी जैसी मने भेंसा छोड़ा छोड़ी करने गांव में मोकलाई दी। मो मालूम है के अबार जो पाणी पड़े ने गड़ा पड़े, मंजो भेंसा के ऊपर गड़ा जो पड़ी गया नी, तो भेंसा ठोड़ मरी जाया। अरे बोले छोड़ा छोड़ी करने मने घर पहुंचाई पेला। ने कार छोरा, थारी भेंसा तो कूड़े बंदी है अबे तक। देख जे मारा बा, गड़ा घणा पड़िया। कठे भेंसा को माथो नी फाटी गयो, देखी ना आवा। नानी पाड़ी थी उनके अंडे करे। ए देख जे रे, लागी जा, कोजं की लागी जा तो मर जा पाड़ी। अरे काका सा, अरे मने गऊं को ठेको दे रख्यो तो काटवा को। काले हेवरा काटवा मंडवा वाला था जणा। अरे गऊं हुकाया था, मारा तो घणा ज्यादा गऊं हुया था, मो दो तीन दिन पेला कटाई लेणा था। ओ कई वेगा गऊं, मारे गऊं तो आड़ा पड़ी गया अभी तो। गड़ा ही घणो पड़े ने, हवा ही घणी चाली है। अरे हाँ ओ काका सा, मो तो याद ही नी के मारी भें कूड़े बंदी, गड़ा में कुटाई जागा। अरे घरे थो मु तो ने गड़ा आई गया तो केती आतो मु। अरे छतरी ती भी आतो तो छतरी फाटी जाती मारी। अरे मो तो दिमाग में नी, अरे नानी पाड़ी के लागी गई वे, कठे मरी नी गई वे। अरे जाऊं जाऊं, देखी ने आऊं। हाँ हाँ, जावे नी तो भेंसा हमार कई वाटे सारे लागी गयो माके। जा हमार पेला डंडा। अरे आज तो घणो गाजियो ने घणी हवा चाली, मारी भेंसा तोड़े नी गई वे तो हुरे। वां ज बंदी वे तो मु जाऊं फटाफट होणा है। अरे काका सा, मारा गऊं आड़ा नी पड़ी गया वे तो हुरो, घणा गड़ा पड़िया। अरे डांडिया पे लागी वेगा गोड़ के, सब गोड़ आड़ा पड़ी गया वेगा, हवा ही घणी चाली हो। ने गऊं की जात तो काची रे, आड़ी पड़ी जा। गऊं आड़ा जो पड़ी जा तो ठेका वाला ही नी काटेगा, हमने कोई काटवा वारो नी मलेगा। सब गऊं नीचे पर जमीन पे मल जा ना, हड़ी जा सब। ने हुकाई नी गा वी, ये गऊं के ऊपर गऊं रेगा, तड़को लागे वाला के। अरे पेला मु कूड़े जाने गऊं देखूं, जी मां जीव शाता में आगा। ए, मु ई वियाड़ी जई रो है, चाल। देखां देखां गऊं में नुकसान कतरो हुयो देखां। ओ मारा बा, का ओ काका सा, 5 बीघा को पूरो प्लाट हुई गयो काओ। ओ बापो, यो तो सब मारो तो नुकसान नुकसान हुई गयो बापो। कई वेगा अबे ओ। अरे सब वई जागा, गट्टिया, होच मत कर। कठे थारे एकला के नुकसान नी हुयो है। पूरा गाम में ने एरे मेरे गामड़ा में सबके नुकसान वियो है। कई होच करे, सब लेवाई जागा तो गऊं। मत ले टेंशन, टेंशन लेवा ती कई वे। आपणो काम, काम करवा ओ, काम करांगा आपी। थोड़ी ज्यादा मेहनत लागेगा, वई जावे तो गऊं सब सही। अरे बढ़िया पैदा वेगा, हमें तो बाकी तक ही है के। अबे शिकर कटाई देणा है, ने पूरिया बंदा ने एकटी कराणा है। तड़को लगेगा एक जगह आणा के। काका सा, अरे मारे सब गऊं, सब गऊं, सब आड़ा पड़ी है। अबे ये गऊं नी कटी सके, अबे ये गऊं नी वेगा, सब उगी जागा, ये जमीन के भेरा वई गया। गट्टू, ले उबो वे तो बेटा, कई नाना बारा मुजू रोई रो तू यार, हैं? अरे, आपी की पेली बार कमाई करी है कई? नरी बार वे आपणे अंडे अशो तो। अरे, आपी हार नी मानना, उबो वे। कई कोनी। वगड़िया तक का अदारा काम ही तो आपणो है। आपी किसान है। और हर घंटे पे हार मान लांगा आपी की। आपी जहाँ तक गऊं आपणे बोरिया में नी भरावे नी घरे, वहाँ तक आपी लड़ता रां, हार नी मानना। उबो वे। एक पेली वक्त वियो तो तू रोई रो। उबो वे। थारे सब बाल सलिया करे ने, खेती करी करे ने, तू होच कर रियो। उबो वई जा। रो मत, मारा होगन, उबो वे। काका सा, यो पाणी तो अशो पड़्यो के आपी जैसे जीमा बैठा ने कवो मुंडा तक लाया ने कवो हाथ में ती छूटी ने गारा भेरा जमीन पे पड़ी जावे, तो वो जीमा के ने कई के काम ही नी आवे। वशो वई गयो, बस गऊं पाका ज वारा था ने घर में जावा ज वारा था, खाली चार पांच आठ दिन की ओर छेटी री जाती ने पाणी पड़तो तो सब ठीक वी जातो, पर अशो व्यो कोनी। दर्शकों, या हालत गट्टूलाल की कोनी है, या आपणा सब की हालत है अशी। कण के नुकसान कम है, कण के नुकसान ज्यादा है। भले नुकसान पाणी ती व्यो वे ने गड़ा ती व्यो वे, ने भले ठंड ती व्यो नुकसान व्यो वे या हुको पड़वा ती व्यो वे, पर आखिर नुकसान तो आपणो ज व्यो है। अणी साल फसला का भाव हऊ था, तो फसला पैदा नी वी पई री अबके, ने पेला फसला हऊ वी थी, तो भाव नी मली पाया आपाए। कुल मली ने नुकसान पे नुकसान आपणो ज वी रो है। गट्टू, उबो वे, हिम्मत राख। कई नाना बारे मुजू रोई रो। अरे, मारा गऊं। अरे, कई नी वे गऊं के तो। थोड़ा जणा वधु लाग्या काटवा वारा। ने थोड़ो एवरा में थोड़ी समस्या आगा, टेम लागेगा। सब सही वी जागा ई तो। कई नी वगड़ी होना के तो। आपी किसान है। छोटी मोटी चीजा ती हार नी माना। अणी बल्ले तो क्यो तको है कि जय जवान, जय किसान।